Djavadjavay a mapuljat, na makatjinan a sulivat. Saka tucu a kadjamadjaman a uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua katjecaquanan a kai, imaza i tua 20 a sulatjan, imaza i tua 1 karan patje 30 a karan. 箴言20章1節到30節。A alesaresaw a vava, djemaulj tua rupian nua caucau. A pupicul a vava, papenakuya tua caucau. Manasika aicu a penulavan neka angata nu kamanguaqan. A kinamalji nua huangti, maru giling anga nua kening. Aicu a papukinamalji tua huangti, maru kipapacapacay anga. A mangulu a caucau, djemaulj tua rivurivuan. A papeneka tua rivurivuan, mapa'aljay. A mavura'u ta ru'umauma inika pasusu tua si'inumanan a 'adaw. Pai nu siki'inumanan anga a 'adaw, neka anga nu alapen. A kinemneman nua caucau maru tadan anga a zaljum a i taladj aravac. Saka amin azua maca'u a caucau nu makaya remevec. Tjuruvu aravac a namimase'etjan a caucau, ljakua aki tima uri makadjumak tua namase'etj a pa'ulid a caucau? A nanguaq a caucau namasevec a sikudan, a tjaivilivililj nimadju uri namanguaq. A huangti na 'emiladj i tua 'iladjan nua nu papapenepenetj, sa pacun a remaluay tua nakuyakuya a penuljat. Aki tima temulu a 'ivu tua neka nu ku sadjelungan i varung, ma'ulip anga ku pasalisaliw ayaya? A paparetimalji tua zazekatjan tua sinitingtingan, kinasengac nua Malailaing. A namacingki a namasevec a sikudan a kakedrian, mapacun a kemasi tua sikipakakudan nimadju. A silangdangda a calinga, a sipacucun a maca mamaw a sinipa'ati nua Malailaing. Maya patinguaq a ta'ed, mananganu mauram sun, simeravu a su maca sa su kisamulja a karakuda ki izua su kanen. Nu venelivelji a caucau, ngalengedjengedje a pakapazangal, ljakua nu vaik anga izua, minadjele anga aravac aya a kisanazua. A na penase'etjan tua si'aivuan tjananguaqanan tua marka sauzayan. A na husiu tua inika kinljangan a caucau mangulu aravac, a kava nimadju ki sipu'ezetj anga. A venca a kakanen sanguaq aravac, ljakua nu i 'angalj anga maru vudas anga a are'ete'et. A sengsengan nu na makeljang a kinipuvarung tjara ma'acuvung sakamaya. Nu inika na mapadjele a kinipuvarung nakuya vaik a ki'eciyan. A rubara'eba'an inika maka'e'epen tua sizaza'aw. Maya kipu'ali tua rukai a caucau. A kemuyac tua matjaljaljak a caucau, a nasi nimadju maru tinagi anga a ma'evutj i tua zemzeman. A ginaugaw a sevalit a kirimu a kinitjuayan inika uri sikamanguaq a cuacuay. Maya kivaletan a kisumadju, tjakaljavau tua Malailaing, tjara su na sikivalet nimadju. A pumayamaya a zazekatjan, a siniveca a tingting, kinasengac a penuljat nua Malailaing. Malailaing a penenetj tua tja djalan i kacauan, aki tima a kemeljang tua uri pakazuanan nimadju? A ki'ecesan tua Cemas nakuya inika semangas a gemalju a kinemnem, mananganu a patelepi a pivelilj. A puvarung a 皇帝, inika tjauran angata a pena'etereterengan a marka caucau, tjara ete'eten tiamadju tua tjukutjuku a patavung. A nangua'an ni varung nua caucau, teralj nua Malailaing a pacucung tua vinarungan nua caucau. A kiljivak katua masetjan mavan a sinikilakev nua 皇帝, a kiljivak mavan a sinipasekakezeng tua sirasudjan nimadju. A picul namasan ligu nua ma'acuvucuvung, a 'udas namasan ru'em nua vavuluvulungan. A pi'ay, emulip tua nakuyakuya a sinalivatan tua kipaula, semukungay tua varung, aicu kai nua Cemas. Sa tucu a kadjamadjaman a sinipupatarevan tjanuitjen, ki'aungi tua Malailaing, la pinavaitjen tua puvarungan katua nanguangua. A na pa'alay tua Malailaing tjayaw, inika madjele a sipakalingaw. Maca'u a papapilipili tua nangua kata nakuya, inika misakemedan, inika kiveca a kimadju, a kisasadja tua mana silengan nua djalan nua tja Cemas. A tja kinikacauan, tja sinipaparangez tua tja Malailaing. La namakay na tja puvarung, tja nangua, saka namakay tjinana malevaleva palalaut tua tja Cemas. Nu semazuanga itjen tua tja Cemas, nu sematja'ayaw itjen tua tja Cemas tjayaw, kipakimi tua mana rulakevin itjen, tua mana tiakin itjen, la namakay tjina sesasadja tua nakuyakuya, saka na izua itjen tua pinalavakan nimadju tua nangua'an, tua migumi, tua levan, ayaya tucu a kadjamadjaman a sinipaputarevan tjanuitjen. Ki'aungi tua Cemas, la vainitjen tua napuvarung a nanguangua, ayaya pasemalaw tjanuitjen tucu a kadjamadjaman. Sa tucu a kadjamadjaman a sinipakinemnem tjanuitjen, a ku kinemneman, a ku vinarungan, a kinasecainganga tua i kacauan, a sesacadjanga tua djalan nua Cemas, ayaya pasemalaw tjanuitjen tua uri tja kinemnemin tjayaw, la tjinana gemalju a kinemnem, saka kainuli. A puvarung a nia Malailaing a ti Yesu Kiristu. Ki'aung amen la su pusaladjin amen, la ika amen a na kipalaing tua i kacauan, la ika amen a na sipakilingaw tua i kacauan. A su kai a su pazazekatj, la namasan na nanguangua, namakaya na sesacadja tua marka nakuyakuya. La ika amen a tisaliw tjanusun a nia Cemas. La amen a na masevesevec aicu a nia djalan, la amen a na kipalalaing a palalaut tjanusun a nia Cemas. La amen a na penaulidan tua nia saluan i tjautjanusun a nia Cemas. Nu namatazua, inika amen a secaing, inika amen a uri makazua tua mana inika su sinelengan a djalan, aya amen a ki'aung saka malimali. Malimali aya amen a ki'aung tjanusun a nia Cemas, a nia inuli pinakata su ngadan a ti Yesu Kiristu. Amen. Malimali tucu a kadjamadjaman, namakaya tjinana misaselang, sumupu kilaruay tua kai nua Cemas, la tjinana takemeljang tua varung nia Cemas, aya ken a paupicul a tisun a tiaken. Saka nu izua inika na mapadia a ku sini'ivuan, la mun a na pazekatjanga mapuljat, la tjinana kitulutulu a palalaut tua mana kai nua Cemas, aya ken a paupicul a tisun a tiaken, saka malimali, la tjinana suliva tucu a tiaken i adavan, 大家平安。